It's just a yellow lemon tree. Fool's Garden all'interno di questa splendida puntata di Alla Catalla di oggi, martedì 27 aprile del 2007, con Giuseppe Castiglia, con Fabio Formosa e con i vostri messaggi che state mandando numerosissimissimi al 333 4772239. Infatti oggi vi stiamo dando la possibilità in un messaggio SMS di farci sapere chi siete, da dove chiamate e qual è la vostra attività commerciale. Insomma, un piccolo spot. Pronto? Abbiamo anche qualcuno al telefono, non soltanto con gli SMS. Siete appassionati di cannuni? Chiamate a Liccamastice. Sì, ma vabbè. Ci posso fare la pubblicità a Liccamastice? Ma sì, ma figurati, Jonathan. Oh, mpare Fabio, come siamo combinati? Tutto bene, tutto bene, Jonathan. Oh, mpare, assira ci arristamu troppu mali, però, ca nun vinisti, mpare. Ma ieri sera avevo un impegno, tu che cosa hai fatto ieri sera? Niente, mpare, abbiamo mandato in fumo la serata. Per colpa tua, mpare. Per colpa tua, mpare, la serata è andata in fumo. Ma no, che la serata sia andata in fumo, io ci credo, ma sicuramente non per colpa mia. Mpare, Liccamastice ci spaccau i ciriveddi, mpare. Ma come mai? Oh, mpare, turnava so soru di Liccamastice. Ah, bene, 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 mpare, bene. C'avi na soru, ma chi è? Chi è? Come si chiama questa sorella di Liccamastice? Si chiama Cettina. Cettina, sì. Però si fa chiamare Chantal, mpare. Ma che c'entra? Ma non c'entra niente. No, mpare, picchì è stata a Londra, è stata a Parigi, è una c'ha furiatu. Eh, sì, sì, una... C'avi 24 anni, mpare, c'avi i piercing, mpare, sì, sì, sì. Ma per motivi di studio, immagino, Londra, Parigi. Mpare, Chantal, mpare, è troppu persa, mpare. Sì, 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 immagino, comunque, no. Macari troppu tosta, picchì poi è finicchia, no? Mpare, è troppu tosta, mpare. Ma in che senso, scusa? Mpare, come in che senso? Cioè, una ragazza tosta, no? Di quelle proprio toste. No, mpare, è una, mpare, cioè, va. Non si ni fa problemi, va. Ah, cioè, così un po' libertina, diciamo. Mpare, libertina, mpare, s'acchiappa l'FBI, mpare, conosci l'FBI? L'FBI, certo, però. Che poi è FBI scritto, giusto? Sì, certo, certo, certo. Mpare, FBI, perché è americano. È chiaro. FBI, fumo buono internazionale. Sì. Fumo buono internazionale, mpare, FBI. Ma non è proprio fumo buono, non è fumo buono internazionale, però vabbè. Vabbè, chi tu è, mpare? E allora sta cercando questo... S'acchiappa l'FBI, sì, sì. A soru di Liccamastice, sì. A Chantal, mpare. E ci fanno l'esame del DNA. Sì. Mpare, ncoddu di chista ci trovunu u DNA di menza Catania, mpare. Mi, è troppu cunsumata, mpare. Cioè, aspetta, fammi capire. Mpare, è na carusa tranquilla, va. Ho capito, ho capito. Quindi questa a Londra, a Parigi non va a fare degli scambi culturali. Eh, mpare, ora di Londra, no, mpare, quali scambi culturali, mpare. È na carusa così, sveglia, mpare, si nun avi chi fari, va. Una di quelle a cui addosso trovano, insomma, il DNA di mezza Catania. Mpare, assira turnau, mpare, nni purtamu cu nuautri, siccomu macari idda è troppu persa, sì, fa parti dâ parrocchia, mpare. Lo dico con tutto il rispetto per una certa categoria di ascoltatori che abbiamo pure. Cioè, mpare, ma c'è macari Torrino ca ascuta. Eh, sì, anche oggi. Torrino, mi scusi, ah. Del nostro giro. Ma nuautri semu troppu persi, va. No, nuautri ci dicemu parrocchia pi diri parrocchia, va, così pi diri il nostro circolo. Il nostro giro di... Il circolo vizioso, direi. Della Maria Giovanna, che non è una Santa Maria Giovanna, capito? Diciamo del vostro giro e basta, va bene, ok. Il nostro inno è Calabrisella mia. Calabrisella è il nostro inno, diciamo, quando ci incontriamo. Certo, certo, certo. Comunque basta, assira nni la purtamu peri peri, mpare. A Chantal, eh, certo. Mpare, canusceva a tutti, salutava a tutti pari. Mpare, pareva Castiglia, mpare, quannu va peri peri pi Sant'Aita, ca u salutunu tutti, mpare. Picchì poi, mpare, è troppu persu. Nuautri eramu peri peri, ca siccomu eramu a malura, sì, nn'accattavamu i palluncini, mpare. Chiddi di Sant'Aita, sì, e nni sucavamu u gassi, mi vineva a vuci comu a tia quannu arriri, mpare, però, sì, cu ddu gassi nni spaccavamu i ciriveddi, eramu troppu a l'aria, mpare. Sì, per caso te lo ricordi? Camurria a Castiglia, mpare, a vittimu ca caminava pi Sant'Aita, mpare, u firmavanu tutti, sì, na camurria, sì, mpare. Da dentro e da fuori il cordone. Senti, no, ti volevo chiedere, ti ricordi per caso come veniva fuori la tua voce con il palloncino, col gas del palloncino? Mpare, non mi veni bona, mi veni comu a Turi Sella precisa, mpare. Vabbè, ci credo allora, guarda, mi fido, mi fido sulla parola. Eh, basta, mpare, ajeri nni puttavamu, a salutavanu tutti pari, mpare, Liccamastice però, mpare, era un poco preoccupato. Sì? Picchì ora dici, chista soldi non n'avi, mpare, ora chista s'allippa, mpare. Eh beh, certo. S'allippa che? Ora s'allippa. Ma s'allippa cosa? E ci dissi, mpare, Liccamastice, ma è to soru, mpare. Mpare, chi problema c'è, mpare? No, mpare, ora chista s'allippa. S'allippa che? S'allippa, mpare, picchì soldi non n'avi. Sì, quindi, sì, sì. Dobbiamo sfamare, mpare, una bocca in più. Due polmoni in più. Comu capisti, mpare? Sì, vabbè. Perciò già ca c'è malura. Già che, ma insomma, questa crisi, avissi a ristari a Londra, mpare. Ca a Londra s'a passanu boni. Vabbè, sì, perché si sa, a Londra ci sono tanti lavori, puoi lavorare per esempio all'interno di un pub, puoi lavorare un po' ovunque. Bravo, bravo, si sta, si sta bene, è vero, si sta bene. Se non fosse per qualche piccolo problema di natura climatica, però si sta bene, si sta bene. Oh, mpare, ci metti na canzuni pi mia? Metto subito, dopo le comunicazioni commerciali, una bella canzone per te. Oh, te lo assicuro. Grazie, mpare Fabio. Ciao, Jonathan. Si' troppu persu. Sorella pure. Chantal, si' troppu cunsumata. Ciao, Jonathan.